Bix túun a beele'ex ti' le áak'aba'? Tene' ki'imak in wóol tumen ts'o'ok in jáan taal tsikbal tu ka'atéen ta wéetele'ex. Bejela'e' taak in jáan tsikbaltik te'ex bix úuchik u k'áaxal bat tin kaajal, tin wotoch, tumen jats'uts tin wilil, tu beetaj u k'a'ajsik ten in paalil. Tumen ka'ach úuche' le kéen k'áaxak le bat tin paalilo', jach uts t ich k jóok'ol áalkab k kaxt u mejen xéexet'al, u mejen wóolisilo'ob ti'al k molej, ti'al k jaantej, ti'al k ch'inkubáa yéetel, ya'ab ba'alo'ob tu k'a'ajsaj ten tin paalil tumen jats'uts u yilik máak. Ts'o'ok túun u p'áatal bejela'e' ma' bey u báaxal le paalalo'obo', bejela'e' yaanal ba'ax ku beetik le paalalo'obo', yaanal bix u náaysik u yóolo'ob. Tene' in wa'alike' le ka'ach úucho' jats'uts tumen yaan ba'ax yilaj u kuxtal máak yéetel Yuum Cháak, yéetel Yuum Iik', yéetel Yuum K'iin, yéetel tuláakal le kuxtalilo'ob jejeláas yaan tu bak'pach máako'. Le beetik túune' le jo'oljeako' ka tin wilaj bix u k'áaxal, u jajatal le bato'ob, bix u lúubul yo'ol in wotoche', jach ya'ab ba'al tu k'a'ajsaj ten. Ts'o'okole' ka tin wilaje' bix u ka'akachik u k'ab che' tu'ux ku máan u yiik'ale', jach k'a'amkach iik' tu beetaj, ts'o'okole' ya'ab tu ch'o'otil u k'ab le béeko', u k'ab le k'uj che'o', le ya'axniko', le kitamche'o', tuláakal le che'ob je'ex le wayúum yaan tu bak'pach in wotocho', tu láaj mulixkuntaj ikil u jajampaytik, tumen bey suy iik' ku máan u láaj mol tuláakal ba'ale', chéen ba'axe' seten seten k'a'am. Chéen ka tin wilaje' tun bin u ka'akachpajal u k'ab le che'obo'. Jats'uts túun tin wilij le ba'al beyo' tumen tu beetaj xan in wéet tuukul, in tuklik ya'ab ba'alo'ob bejela' ts'o'ok in nuxibtale'. Tumen ya'ab máax a'alike' p'uja'an bin Yuum Cháak, ya'ab máax a'alike' tun beetik loob, ya'ab máax a'alike' tun k'askuntik ba'alo'ob, tumen ya'ab máax pu'ul u yóok'ol yotoch, yaan ka'ach u láaminail le taal le k'a'amkach iik'o' ka bisa'abij. Ba'ale' tene' in wa'alike' ma' beyi', chéen le Yuum Iik'o' míin tu ketaj u báaxal mejen paalal. Tene' in wilike' le Yuum Iik' yéetel le Yuum Cháako' táan u máan u chuklan paacho'ob bey ka'atúul mejen paalal ki'imak u yóolo'ob, ku yoklo'ob ich naje', ku je'iko'ob le joolnajo', ku jóok'ol yáalkabo'ob tu ka'atéen, tun yawto'ob, táan u tsikbalo'ob, táan u púuts'ul juntúul tu paach u jeeli', taak u ma'achal juntúul tumen u jeeli', ku jóok'olo'ob táankab, ku yoklo'ob tu ka'atéen, ku kóolko'ob u k'ab che', ku kóolko'ob u k'ab xíiw, ku ka'akachko'ob, tun bin u yáalkabo'ob. Tuláakal le ba'alo'ob ku beetik le mejen paalalo'oba' bey tu beetil xan Yuum Iik' yéetel Yuum Cháak. Tene' in wilike' bey ka'atúul mejen paalal ki'imak yóol ku báaxlo'obe'. Le beetik túune' le kéen úuchuk le ba'alo'ob beya' tene' ma' tin wilik wa k'aak'as ba'al, ma' tin wilik wa p'uja'an Yuum Cháak, ma' tin wilik wa ku taasik loob. Chéen ba'axe' ya'ab ba'ax ku k'a'ajsik ti' máak bix ch'iija'anil, bey to'on ts'o'ok k chan ch'íijila', ku k'a'ajsik k paalile', ka'ach úuch mix sáasil yaan t kaajale', ku k'a'ajsik to'on bix u leléem le Yuum Cháako', ku láaj sáasilkuntik tuláakal yáanal k'áax. U ba'alile' to'on maaya wíinko'on, maaya máako'on, maaya kaajo'one', in wa'alike' ma' unaje' k tu'ubsik u yutsil u puksi'ik'al Yuum Cháak, u yutsil u puksi'ik'al Yuum Iik', tumen tuláakal le ba'axo'ob ku yúuchula' ma' chéen ka úuchki', leti'e' yuumtsilo'ob taasiko'ob, leti'e' yuumtsilo'ob jóoya'tik le yo'ol lu'uma' ti'al ka yanak túune' u yutsil u kuxtal máak. Bey in tuklik, bey in wa'ayik tene'. Le beetik bejla'e' ki'imak in wóol in taal in jáan tsikbalt te'ex, tumen ya'ab máax kaja'ano'ob ti' noj kaaj bejla'e' u p'eeko'ob u k'áaxal cháak, tumen bin ku xáankunta'alo'ob, tumen bin ku beeta'al k'aas ti'ob, tumen ma' tu páajtal u jáan jóok'olo'ob ich kaaj. To'one' ki'imak k óol tumen táan u k'áaxal u ja'il ti'al paak'al, ti'al u suut tu ka'atéen u ya'axt'ube'ental k'áax yéetel u toojil u yóol xíiwo'ob yéetel ba'alche' uk'ajo'ob xan. Ja'alibe', ki'imak in wóol in jáan taal te' tsikbala', tak tu láak' k'iin, níib óolale'ex.